Thālala ithum hi hall pa hina la makachāne. Thāla ringphākhavai va thāda sāphalungki taola. Chieina arui ili ishiwui host, naoshinao la naoshinaone. Kathāla kateola teophalunge. Kha hāngda khalei pana va, hikathāwui kateowui ayur hili ningsharki. Mi kahakbingli va ayang eina zālu da ayang sangmihaida akui tong masangmi de. Chieina mi kahak tongkha hi mang malaga ngasophā sāra. Mi kateobingwui happy chappy hi kapai maningne. Kaja athumli va nali ayang masangmithuda, ayang maleikha khen phazāki ji. Chieina nava amale eina zālu da, amale sangmihaida amale hithā jine. Ai, chakshei ji pa maningla kha thāda mi hi chithāda sangmi. Chieina Bible li lam thālāk eina hāngphalunge. Small foxes destroy the vineyard da jang, kateowa ramfanaopi jina ahang lui sākathamme. Khiwui ara hiva, aja kazang chieina iva iwui phaning kasā, ina phaning kasā hi Vareshiwuila mix sālaga hi jaoda iwui phaning kasā eina arui hi khangatei kahaine. Chieina setting bing hila yangsharlaga iva ara athang chili rākazang eina, ara chi first hiwui gate pa hi rāzang chieina, rākazangshida iwui ningli Portugal wui airport ning ji. Ya. Portugal wui Ronaldo shiwui ramwui airport chi chithālāk jine ji. Ngachak yang eina thāda zangkang phisa taoki sāda jang. Chieina hithāda hi, ina ojang ram kali baoki jila thāda zangman jine. Zangman chieina hili zang chieina, hili zangyanglui kaja, thāda akui hiya hokthang jang. Laga thāda hiwui hi katongkha hi yanglaga, thāda hiya Vareshiwui khutlai maningsarmai thāda hiya. Thāda ningmaong vākahaine va. Chieina ara chiwui mibinglila, thāda mibinglila yangsharlui kaja, ina thānlaga, aja rāzangda khalei katongkha hi black suit, kachungchana black vaida khaleine. Hi Kuki pa shi chi black tea khamayon thao kina arui hi. Chieina black tea hi va thāda black tea moin va sar kahaine, kachik sangsarlaga. Shanaobingli yangvālu je, shanao khani kathum iwui vang lemli thāda rākanlaga, ara chiwui chili, gate li rāngahānlui jine, ili handshake rāsākhui je. Yangzang je, nail polish and lipstick kachik teisā ji. Da, kathāora, setting hi kathālala, ina thukmeida machukvālui chieina, thukmeida machukvālui kaje va, akui hili yangkā chieina, akui hi kharinga akui masāsāthu. Skeleton, thikahaiya akui. Chieina, oh, thākha hiya, ithum kacham mawui mirin chili, light kahungna kapshanla pamda khaleiya, Khristawui ashina pheokahaila da. Chieina sāda khaleibingli va, sāda khaleibingna va, chiwui idea eina masāsālapai, kathālala, ithumli shokkhangasak hi, phaningkhuikhangasak, theikhuikhangasak hi, blood of Christ china ithumwui kasui khanam arukui, jang, ithumna cemetery li vākha marble eina mathālāk eina, tui khamathā kapilaga mathānada kapihaidala, alungli arukui kasui khanam zangdala je. Chieina je, chili ne wo chili, Pharisee bingli, "Hey, whitewash sepulchre," da kahāng chi jang. Ayarli teikhareka, kachar teikhareka, makphā makhayābing chi hikathā hina hi. Chithāda ithumwui setting hikathā hi, kathālala aja hi ithumli kashap eina ringphākhavai sāsā kha nathumwui, ina hāngkhangai pana nathumwui mi tukhuikahai rākayang thāhaira nathumwui. Nathumwui concert yangkida kharam thāla, mi tukhuihaida ara kathāda action khuikahao nikhala thāda yangpam. Thāda, jang. Chieina hāngkhangai pana va, nathum chipi sākha sālāklu. Varivara sākha sālāk. Ang taklim pampaimara. Yang, chieina hiwui leida khalei phipam hili lumlaosei jiakha va, nathumla contribute teosālu, nathumwui kashap sālaga, thāda concert na jiakha va, teokhala thāda, kha ringphāsāyo. Ai, echo bana masāla hi, sound hi. Yang, hi. Ha? Tui chi avāvaina kham manao hi bigila. Ai, hina hi Tangkhul, ishi Tangkhul thākhaida la hi, Tangkhulwui tui hi, akhana akha yāshang, akhana yāshang, horchak khaim thela, solution khara pai. Avāvaina thala sas jo. Kharamei siya. Malumlaopai jila hi. Iya laa kasā mi lam ning ne, kha hili laa kasāki kajibing chungkha lei, chieina ithum among khang chieina lumlaosei jine. Okay, thākha ithumwui hi lumlaopai mong hi chākham theithura. Kaja hi ta na ba mai da, maringphā jila hi. Ga ba nawui naobingva hili khanao leisāmara ko, da hāng. Chieina ina, chi hāngkhareo da ina khararchan akha phaningung jite. Kaja, ninglum turaina pamsā ja kapang da phaningung jite. Avā avā hi, ngalā huilāk eina khui jila. Ngalā huilāk khui chieina, anao ngarā, thāda, ara nathum hiwui chāngda hi. Chieina hiwui chāng hina, avā avā china, chi chi lairik chi pālu, laga sākharan chi kha sālu, khikha da. Laga otla masāla thāda ungphā kazā mang, khikha da hāng chieina ara chiwui ya, anaopa china. Avāvali yangkalaga, kasā pamlu. Malungvātkha avā mol awo horu ko. Ya. Chieina ina chi phaningung kala, naoda, inaona chithāsi chi kathā marao chi. Yapkar sāngaiki jina ya chi ya, thāda. Ya. Da, aja hi nathum yaron ngalābing, Tuibop naobing hi alungli rākazang hi kachungkha ringphāya, kha aruishiwui program hi, ajawui laina tāda khaleina. Chieina arui hili ithum hi, laa sā katheibingla rāda lei, hili kachungkha rāda lei, kala ithum ayarwui eina khaung, ara phungyar shong eina khaung, khui khaung, chang. Laala maningma, tui khangaphatla thālaga, yo, yo, kachi kachi chi. Chithāla zangkap thālei te. Chang ithumwui lungli chithā chila zangsar mana lomai sāki ne. Chieina arui athum tui sāra kha arui iva, hiva thāda just introduction athumwui hiwui technical problem leihaoda, chili kateokha thāda sāmi ai sāna, arui ithum hi kateokha seihā sākhui kala kamthā maida ithum haophokki jina. Chieina aruiwui achu chili continue sāmiranu, laga chu thili ta sānaosa, ningshi ai.